Bëło to jesz za prësczich czasów. Na rusczi grańcë z naszi starnë wachòwelë miemiecczi celnicë, a z drëdżi rusczi. Kruzów Jan zarô pò żôłniérce wdostôł sã za celnika i bez czile lat dozérôł swòje stanowiszcze na rusczi grańcë. Stikôł sã tam z celnikama rusczima. Rôz zaszlë w taką gôdkã. „Ù nas nie je lëchò”, rzekł Jan. „Le co ksãgòwòsc sztëmùje do feniga”. „A ù nas”, rzekł Iwan, „tim lepi, im lëszi ksãgòwòsc sztëmùje. Më mómë miesãczno wicy złotëch rubli jak wa papiórowëch marków. Nie chcôł të przeńc do nas za celnika?” „Kò pò ruskù jô mògã, a żlë to prôwda, co wa gôdôta, tej òd zetana dóm sã przesadzëc. Chtëż bë, chto mô dobrze, nie chcôł miec jesz lepi?” „Kò tej le sã dôj przesadzëc”. Jan, jak rzekł, tak zrobił. Prowadzył ksãgòwòsc na nowim placu sëmienno, hãdogò i wedle miemiecczégò wzérzégò. Carsczi kòntrolnik, co òbjéżdżôł pòsobnëch celników, wstąpił téż do Jana. Pòczął kartkòwac ksãgã i mrëczec, kąsk zgòrzôł, zamkł ksãgã i mierząco rzekł: „Takô rechùnkòwòsc je do żopù. To doch nie je niżódnô ùtcëwô robòta. Nick a nick tu nie sztëmùje. Za miesąc jô zôs przëjadã, a tej jô chcã widzec czësto jinszi pòrządk w tëch ksãgach. Do swidania”. I jachôł. Tak cos Jan sã nie spòdzôł. Ùsôdł i pòczął znowa rechòwac, ale wszëtkò sztëmòwało, co do kòpijczi. Tej szedł so ùskarżëc do swégò kùmpla Iwana, a ten czidnął sã pôlcã w łësënã i rzekł: „Durny! Hewò, tak sã ù nas robi. Môsz zaskriblec 20 rubli, zaskrible dlô cara le 10, a 5 włożë w ksãgã do kòntrolnika, a 5 dlô se. A môsz zaskriblec 50 rubli, to zaskrible 30 dlô cara, 10 do kòntrolnika, a 10 dlô se w taszã. Môsz zaskriblec 100 rubli, zaskrible 40 dlô cara, 30 włożë w ksãgã, a 30 dlô se. Môsz zaskriblec 1000 rubli, zaskrible 500 dlô cara, 250 włożë w ksãgã dlô kòntrolnika, a 250 dlô se w taszã. Tak sã ù nas robi i tej ksãgòwòsc sztëmùje”. Za miesąc przëjachôł zôs kòntrolnik i wertowôł ksãgã, wëjimôł zrãczno ruble i sã smùlił. Czej skùńcził, rzekł: „Вот, хорошо, czemù zarô tak nié? Terô to czësto jinaczi sztëmùje”. Zmądrzôł nasz Jan, jak to robic, i wnetka przebrôł w tim Iwana i wszëtczich Nikòlajów i Wasylich. Zmądrzôł Jan i robił jesz mądrzi. Wnëkôł sobie co dzéń 100 rubli. Chcemë le so zażëc.